Gah sa ai lŏm ren pla bang, čơlăng čơng tram bên mâo oanh kơi lan kơi lan, lăng kơi sem gru mơ săp. Mông anai mơi kơ lŏm pih pang met wa, ană tring ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng mdah hăng tơlơi yơh lĕ. Bruă hrơi anai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hmâo mơit rai kơ tơlơi rup, rai ih ƀuh laih rup ƀơi tlôn anai. Yua anŭn tơlơi rup ƀơi tlôn anai lĕ, kơ bruă kơ ñu ngă, ñu yap lĕ kơ pă Luôn. Pă Luôn anai lĕ địa chỉ ñu, ñu hmâo anih tŭ ƀơi xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Pô ñu anai lĕ ñu yap lĕ công an đối tượng, đối tượng gì ảo, đặc nhiệm. Đặc nhiệm là công huyện Chư Pah, Chư Pưh ấy. Ñu hơnai lĕ mơ̆ng tơlơi pơhing lĕ mơ̆ng anih lŏn čar ƀơi ih tring kơ mơi mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tring lĕ. Ƀơi ih tring ñu anai lĕ rai tui mŭt pă anih čar Thái anai. Ƀing ñu hmâo 15 čô. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing lơ 18, thŭn 2023. Ñu trŭn rai pơ Thái anai lĕ ñu kiăng rai thăm dò, kiăng mă dŏp ƀing mơnuih dŏ anih lŏn čar Thái Lan. Yua đuaĭ kơ dŏp, yua kơ tơ ñu, ñu kiăng mă pô hlơi ñu kiăng mă. Yua anŭn met wa, ană tring mơi mơthưr brơi anai tơlơi thông tin anai ka thâo chính xác ôh, mơ̆ng gih mơi brơi tơpul. Tui duah kơ sem ñu, ñu hmâo sĭt mơ̆. Ñu rai pơ Thái anai. Anŭn mơi brơi ih lăng rup kơ ñu anai, bruă kơ ñu mă. Tơdah ñu hmâo sĭt tơ anŭn. Jing tơpul hmâo ƀing pôl hơkŭm. Ñu jing arăng yap, ñu lĕ jing kơnuk kơna Việt Nam mua chuộc. Lĕ ñu jing soh tơlơi phiăn ƀing pôl ƀôn hơkŭm UNHCR. Yua anŭn cộng sản hơnai lĕ ñu lăng arăng ƀu tŭ yua sa mơta lơkơt ôh. Nhân quyền ñu kăn thâo, quốc tế ñu kăn thâo lăm mơ̆. Ñu nao mơ̆ tơlơi tuč. Tuč lĕ ñu brơi, ñu brơi tui hơskai kơ sar, kơ pă Luôn anai. Ƀu thâo phê phô anai dih ôh. Ñu đội đặc nhiệm ñu lĕ. Ñu kit kai djă akŏ. Kiăng trŭn pơ Thái anai lĕ tui duah tui sem mơnuih ƀơi ñu čang. Ñu sơmă yơh. Yua anŭn tơlơi anai ană ñu hơkăm mơ̆. Ƀơi quốc tế, mơi mă rup ñu anai. Mơi čih biên bản báo cáo. Tơdah ñu hmâo sĭt anai. Tơlơi pơhing anai lĕ jing mơi ka thâo năm chính xác ôh met wa. Yua dah mơi hlâo mơi kiăng mă. Hlâo mơi kiăng sem, mơi brơi thông tin yua chính xác ah. Mơi tui mă anai lĕ thông tin mơi yua anai lĕ nghi ngờ đôč, ta ƀu thâo klă ôh. Jing hrơi mơ̆ng gih, ƀôdah hrơi kơdih. Mơi thâo kơ tơlơi anai, tơdah hmâo sĭt tơlơi anai lĕ, mơi yơh mă rup ñu anai. Laih dơ̆ng plơi ñu dŏ, địa chỉ ñu. Ñu mă bruă soh Yuan anai lĕ, mơi či brơi anih ƀôn hơkŭm. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh rup ƀơi tlôn anai lĕ ih lăng jing rup, jing arăng phrâo pơdah kơ mơi hrơi anai đôč. Ƀu thâo klă ôh. Dŏ Bangkok hơnai, tui arăng lĕ hơnai. Tui biă hơblan mă ka thâo chính xác ôh. Anŭn mơi brơi tơpul mơ̆. Tui duah tui sem sĭt nik mơi ñu hmâo tơlơi sĭt anai. Anŭn mơi cảnh báo brơi kơ ană ƀôn sang ta hlơi dŏ tị nạn pơ Thái lĕ. Ƀing ih khŏm răng. Yua dah hrơi đăm brơi. Brơi năm dih arăng hmâo mă lăm mơ̆ Yuan. Arăng hmâo mă Yuan ñu tị nạn lĕ. Sơkai anai lĕ ñu thuộc quy chế tị nạn Liên Quốc. Laih dơ̆ng ñu phỏng vấn tái định cư. Kiăng nao čăt ngao lĕ. Hiư̆m pă lĕ mă ñu mơ̆ng anih mơ̆ng Thái anai lĕ. Thâo gơ̆ lĕ ñu lĕ. Sơkai jing mơ̆ng Thái anai lĕ, gơ̆ lĕ anih lŏn čar Việt Nam vượt biên vào Việt Nam dơ̆ng. Yua hơget ñu ƀu lĕ Thái vượt biên vào Việt Nam, yua hơget ñu ƀu lĕ Lào vượt biên vào Việt Nam? Yua hiư̆m pă lĕ vượt biên Campuchia lĕ. Ƀu lĕ lĕ mơ̆, mơnuih Việt Nam mơ̆ vượt biên vào Việt Nam dơ̆ng. Yua anŭn ta ƀuh ƀu găl anai yơh. Anŭn tơlơi phiăn anai ta ƀuh cộng sản Việt Nam anai, anai ñu yua anai, nhát khỉ ñu lĕ. Yua ngơi yua, nhát rừng yua khỉ ñu lĕ, ƀu yơh. Anŭn anai tơlơi pơmĭn ñu lĕ ñu ngă kăm pih pang ñu lĕ, samơ̆ hiư̆m pă kơ ƀu găl ôh ană tring. Anai ñu kơ pă Luôn anai ƀu hmâo pha rai lăm mơ̆. Có thể ñu trŭn, có thể ñu ƀu hmâo trŭn ôh. Ñu yua kơ ană ƀôn sang ta đôč, samơ̆ pih pang bruă ană ƀôn sang ta brơi thâo răng. Hiư̆m pă tơlơi răng, pă nao pă dŏ khŏm hmâo dua čô. Tơdah ñu kiăng mă, ƀôdah hiư̆m pă ñu kiăng ngă hă, kơnă tơlơi mơmŏt mlam. Ƀing ih khŏm răng năm. Huĭ kơ ñu ôh, lĕ pih pang bruă ñu rai tơlơi phiăn čar Thái anai lĕ, ñu khŏm hmâo răm ar. Ta huĭ mă ñu mua chuộc čar Thái đôč đôč yơh ta răng, tơdah ñu mua chuộc čar Thái anai lĕ. Jing ñu lĕ, kơnuk kơna Việt Nam anai ñu soh tơlơi phiăn. Kơ mơi pô lĕ Yuan pia không có để mất, không có để tiếc. Anai yơh, mơi tui mơnuih tị nạn. Mơi hmâo oanh sa mơta lơkơt ôh. Tơdah ñu lĕ mơi kiăng nao mă mơ̆ng mơnuih tị nạn anai, tơdah ñu mă công khai ñu nao mă mơ̆ng UN, ñu teo UN. UN brơi ñu, brơi lah. Tơdah hơget mơi soh. Samơ̆ mơi mơ̆ sô, mơi đuaĭ yua ñu tŭ juă mă lŏn ala. Pơjing kơ ană plơi pla yua anŭn mơi đuaĭ. Tui hrơi tăm brơi dơ̆ng, ih ƀuh laih, gah anih, să Jrkăm. Să Jrkăm, huyện Krông Pa. Hmâo tui mă dêh ană ƀôn sang, tui ih rơwĕ lăng hiư̆m pă ih ƀuh dêh. Dêh đeh ih pô yơh. Kâo ƀuh tăm brơi anŭn, tơlơi mơi yơh. Kơ ană kai. Kơ ană kai ƀu hmâo anŭn. Kơ kai hmâo kơ anŭn. Ta čang tip lăng lĕ. Čang tip ta ngă hmâo. Hơdôm kâo mă lăp. Mă ŭk, krih. Kơ ană kai hmâo anŭn. Dêh lĕ dêh dŏp thơ. Anŭn kơ ta ngă bruă kơ anai. Anŭn yơh. Ngă bruă pơ să, ngă ƀuh wĕn anai. Tơlơi anai. Ơ lah. Rep thơ rep čang kơ pih pang met wa khŏm tuan ta brơi pơmĭn kơ ñem, kơ ñem brơi. Dêh lĕ ta ană ƀôn sang ta, mơnuih pô lŏn ta, ta ngă hmâo dêh. Dêh lĕ pơmčrăm dêh. Dêh anŭn dŏp dêh. Yua ta mơi ai. Anai mơneo kơ kai rơ̆n rơ̆n kai đang plôm kơ leh lai kơ buč plôm kơ. Mơ̆ng rŏh kơ mă dêh kai anŭn kơ čing tơlơi kai čang čan trôn anŭn kơ čang ta plôm dêh rah ngô kơ rah kai tơ. Anŭn kơ. Lĕ ñu hơi lĕ bảo vệ rừng. Bảo vệ rừng anai mơ̆ đuaĭ đĭ čung dêh kai kơ mơ̆. Gai, čum gai, pơwĭt dêh kai kơ mơ̆. Kơ ƀu sua wĕ dêh kơ. Ngă anŭn kơ čang lĕ kơ ngă mơ̆ tơlơi soh. Dêh lĕ kai lĕ ƀan anŭn tơ lĕ lŏn nhà nước thơ ƀa, ƀa sang či sang să thơ wĕ ƀan tơ yơh. Anai hmâo kơ ƀơ̆ng čư. Hmâo kơ mơ̆ng anŭn wĕ ƀan anŭn să er sai anŭn. Truh dih anŭn hơn 20 mấy cây lah. Truh ƀan anŭn. Ih thâo mơ̆ yua nguyên nhân kơ̆t ñu nao mă dêh kai, ƀu brơi kai yua lŏn, lŏn nhà nước hă, lŏn tranh chấp hă? Anai tơlơi, yua lŏn tranh chấp yơh. Lŏn anai lah mơ̆ng mĕ ma ta mơ̆ng đưm lŏn kơ ngă hma leh. Ka ƀu mơ̆ Yuan truh đưm lŏn anŭn. Y Long anai lah ñu mrâo ngă mơ̆ng thŭn dih mơ̆n ñu ngă mă. Y Long, Y Kuet á, lŏn trưởng thôn. Či kơ dua thôn leh, Y Kuet. Dua thôn tlâo đĭ anai. Y Long lĕ, mrâo thôn mơ̆n. Y Thanh anai mơnuih tơdĕt mrâo anai tui anai lah. Anŭn ngă bruă anai. Ñu hơi hrơi hơtâo anŭn, anŭn lĕ kâo dŏ mă ƀơi anai. Kâo dŏ tăm Jrai ta mơ̆n. Ƀuh anai lĕ anŭn tao ngă ủy ban, tao ngă sang kiểm lâm, tao ngă anŭn sang lâm trường. Anŭn, leh anŭn dơ̆ng anŭn. Hiu khă, hiu kŏng ƀôn sang kơ ngă hma dêh yơh. Ƀôn sang ta ƀu ngă hma dêh lĕ mơ̆ anŭn dih. Anai čing ih thâo kơ anŭn kơ kai ƀu hma kơ, kơ đĭ dêh kai, kai hma kơ. Kơ plŏng đĭ mă mơ̆ sua čơkhuă kơ. Kơ mă wĭt yơh. Kơ ƀu hma kơ, kơ mơ̆ soh hŏ, mơ̆ dŏp thơ. Dêh lĕ črăm mơnuih thơ dêh kai anŭn kơ yơh. Anai ƀu hma kơ, ñu mơ̆ng taih mơ̆, hrơi mrâo tơ mơ̆, anŭn thu čơkhuă dêh kai, čơđĭ wĭt dêh kai. Lĕ anŭn ñu sa kơi. Y Thanh. Y Thanh ƀu sua ƀu khuă. Y Thanh sua čơkhuă. Lĕ anai Long dơ̆ng sua phao dơ̆ng. Yua ta ngă bruă prăng mă phao dơ̆ng. Ta sơprăk mơnuih lĕ. Ih ƀuh yơh, anŭn công an anai anŭn. Anai kâo tơña anai dơ̆ng. Công an xã. Tui ñu lăng video kâo phat leh tăm brơi. Phat leh. Ñu bình luận anai ñu lĕ, ñu ƀuh lĕ, lĕ anŭn ih mă video anŭn mă hlŏk kơ công an anŭn ñu lĕ. Samơ̆ hmâo kơ biă mơ̆. Samơ̆ kơ hŏ. Kơ tơlơi kơ trôn mơ̆ dêh kơ anŭn. Kơ sua wĭt yơh, čơk kơ anŭn dêh kơ. Čơkhuă dêh kơ. Kơ črăm mơnuih thơ, dŏp thơ anŭn kơ hŏ kơ yơh. Ƀu kai ƀu hma kơ anŭn. Tơlơi črăm ñu sang xã ñu thơ ủy ban ñu thơ ñu soh. Anai ñu tơ ñu nao, tơm ƀă khôi ñu anai, ƀă khôi lĕ. Anŭn ai đi đến nhà ông già phải đánh nó ƀă khôi lĕ. Pô anai ñu nao truh hma lĕ ƀu kơ lah, kơ tŭ mơ̆. Anŭn đang lĕ ta pơmĭn. Anŭn yơh. Tơm mơnuih ta, tơm mơnuih ƀôn sang ta thâo mơ̆ tơlơi phiăn anŭn. Ĕp ñu nao truh hma ta dơ̆ng, mă čơkhuă dêh kai ta dơ̆ng, čơmgăt đĭ dơ̆ng, kơ sua dêh kơ lĕ anŭn, sua phao dơ̆ng ñu hơi. Ĕp anŭn. Anŭn lĕ ñu ngă. Tơm lĕ ta kơ soh. Ñu ngă ƀai anŭn kơ ƀu kil. Ñu lĕ anai lĕ dêh kai anai lĕ dêh kâo. Ñu ngă dêh, čơmă dêh kai kơ, dêh kai kơ mơ̆ tơl soh dêh kai. Dêh kâo anai ñu đing ñu lĕ anŭn, dêh kâo mơ̆ tơl soh. Ñu čơmă krư̆ kâo. Ñu nao kreh kâo, ƀu hma mơ̆ dêh kâo. Tui duah kâo. Čơmă krư̆ kâo, čơjrăm kâo dêh, čơjrăm kâo. Yua anŭn kâo đuaĭ. Đuaĭ anai anŭn jing tơlơi kâo kơ ƀuh kâo kơ anŭn. Pi piăng met wa khŏm tuan đa ƀa čar Mi, đa čar Prang. UN Liên Hợp Quốc, anŭn lĕ anŭn quốc tế. Kâo čang hŏm kra brơi, yua mơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn. Anŭn. Tơlơi anai kâo dŏ kơ ƀơi anai lĕ kâo tlaih yơh kâo. Čăm anai ngă kơ mĕ ma kâo, ƀôn sang dơi djai kâo. Ƀu hmâo mơ̆ dêh. Anŭn. Anai jing hĭ bruă ñu ngă anai lah jing kâo čang mơ̆ dêh tơ UN anai dêh. Đĭ tơnap anai. Anai kâo tơña anai dơ̆ng. Nguyên nhân lĕ kiăng đĕ ƀuh mă hlŏk lĕ tơdêh pô ơ. Mă hlŏk tơdêh. Yua dah tăm brơi, hrơi tăm brơi, blan tăm dih ñu kiăng ngă ih. Ñu ƀu dưi ôh. Anai yơh. Ñu ĕp mơ̆ kơ tơlơi hma anŭn lĕ ƀu jing hma tranh chấp lăm mơ̆. Jing hma tranh chấp ơ. Ñu rŏng nao mơ̆ng tač, ñu mă ƀu khuă lĕ ñu kiăng mă hlŏk anŭn ngă kơ ñu, lĕ ñu mơ̆ng bằng chứng, ñu ƀu dưi pơdjai ih, ñu kiăng pơdjai sang anŏ ih dơ̆ng. Tơdêh ih. Anai anŭn. Yua anŭn kâo tơña ih anai dơ̆ng. Tơlơi tơm video, tơm rup ta mă leh. Mă yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ih kiăng. Ih kiăng mơ̆, tơpul ta anai mă, tơpul anai mă bruă ta čih biên bản. Leh dơ̆ng, mă rup ñu, pơit ƀu tơpul ƀôn hơkŭm. Reh arăng mă bruă tơ ñu. Cộng sản Việt Nam anai, ƀing kiểm lâm, ƀing anăn Y Thanh anai. Anăn Y Thanh, Y Long. Long. Anŭn, ƀing Y Kuet kâo thâo abih yơh mơ̆n. Ok. Ƀing chủ tịch, ƀing anŭn kâo thâo abih yơh. Kâo čang, anai kâo ta jing tơlơi, ta pơm brơi tơ ayŏng adơi ta anai. Čang ayŏng čih abih yơh, kâo đŏk anŭn. Kâo thâo abih yơh ƀing công an. Pơ leh anŭn hơdơ̆ng. Pơ leh anŭn mă suaih čơkhuă kơ leh anŭn, ôh, anŭn tơm brơi tơ̆ng tơlơi tlam anŭn, leh anŭn dơ̆ng. Ôh, anŭn huyện kiểm soát dơ̆ng. Công an huyện dơ̆ng. Anŭn yua ƀing ñu anŭn. Anŭn tơl ƀu hma ta leh anŭn, anŭn ngă kơ ta leh anŭn. Pô, ƀing ñu dơ̆ng mơ̆n. Ƀu tuah tơlơi lĕ ƀing anŭn. Tơm anŭn lĕ ta pơrông. Ta mơ̆n pơrông ƀơi sang xã, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh, ƀơi Hà Nội dih. Yơh lah. Ta lŏn ta hma ta, ta ngă. Pla ta kơ mơgeh rơbih plŏm kơ, kơ čem geh hma kơ thơ. Tơdah lĕ kơ kai lui thơ anŭn kơ, kơ kai lui hma kơ, čan trŭn kơ čang pla ƀuh. Anŭn yơh. Tơdah pla mơkai, pla pơtô, pla plŏm. Anai ngă, mă, yơh mă, kơ pơkrah hma kơ, yơh anŭn, thâo yơh. Anŭn ta lĕ ta čang tơña tuah. Tơm tơm anai lah kâo čang đŏk anăn anŭn. Kâo čang ƀing yơh. Tơm dơi čô ta abih thâo. Bang anai thâo ƀing rơmă bruă hă anai can thiệp anai pơhmai tơm ƀing thâo tơm čô. Brơi lah Y Long anai. Y Long. Y Kuet anai. Y Long lĕ kơnơ̆ng ñu. Y Long yơh ñu ta ƀu thâo, anăn ñu Y Long anai. Mrâo ngă thun mơkrah anai mơ̆n ngă. Ñu anai pô ăn cướp anai, ăn cướp ƀôn sang ƀơi anŭn. Y Long ta pô anŭn trưởng ñu. Ñu dŏ plơi ih anŭn mơ̆n, ƀôdah plơi pơkŏn ñu dŏ? Y Long Yuan anai lah ñu Điện Biên ñu. Điện Biên. Điện Biên. Anai Thái mơ̆n, ngă mă mrâo mơ̆n. Ñu tui ăp mă ƀôn sang yơh. Ñu čơkă mă ƀôn sang yơh. Ƀôn sang anai mă hmâo tih anai, mă tih ƀôn sang kơ yơh phak. Phak anŭn, kơ đăm brơi hŏ. Lĕ phak kơ 5 triệu, 4 triệu, 6 triệu. Ƀu brơi đăm brơi hŏ. Phak đăm brơi hŏ. Ngă. Lĕ anŭn ƀôn sang čơ kơ yơh Tết anŭn. Pơ yơh Tết anŭn, ta mŭt ta lĕ pap ƀôn sang kơ, ƀôn sang. Mă tih anŭn, ơi anŭn, mă than kơ, than kơ. Kơ tuh kơ lĕ. Anŭn mă tih kơ đĭ pơđuaĭ anŭn ƀơi pô anŭn phak 20 triệu bĕ anŭn prăk tơngan tơm ta. Anŭn lah, ñu ngă Y Long anŭn anŭn. Tơm lĕ čơreh bĕ ta mơ̆ dŏ ƀơi Krông Leng tơ, tơdah lĕ kơ đa kơ anŭn ƀĕ ƀôn sang ta. Tơdah kơ mă tih trơp anŭn lĕ kơ ăn cướp lĕ. Pô ñu anai anŭn kơ ăn cướp ƀôn sang abih. Cướp ƀôn sang anai, cướp ƀôn sang lĕ yơh. Ĕp lĕ ñu ngă ƀơi anŭn. Y Long anai anŭn. Y Long anai, Toan anai. Ngă chủ tịch anŭn mă mlei ƀôk anai. Mă mlei ƀôk anai jing ñu hrăm lĕ ñu hăng Yuan anai. Hrăm yơh. Ta lĕ mơ̆ ta lĕ ngă bruă prăk anŭn, hơlư̆ ngă čơreh mơ̆ kơ. Čơreh mơ̆ tip lĕ hmâo tih anai. Anŭn rup kơ mơdah tơm brơi anai yơh. Ơ lah. Mă mlei, mlei anŭn. Mă mlei anŭn. Mă mlei. Mă mlei anŭn. Mă mlei, ok. Ƀôk anŭn yơh. Yuan eo ƀôk. Hiư̆m pă ană dăm ană dra ñu hă anai, ană hŏ mă bruă ƀing yơ̆ng dong anai ah? Ča lah, Yuan lah, dŏ anai. Yuan dŏ anai. Yuan dŏ pin mơ̆ng drong yơh čơreh ta. Čơreh ta anŭn, tơlơi drong, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă anŭn, ngă tơlơi ih hŏ hăng. Yuan kơ ƀai plơi yơh, plơi lŏn ala yơh. Anăm plơi amai dong anai kơ, kơ mơ̆ng anai kơ tơlơi Yuan čang kơ ñu. Yơh rai ƀĕ ƀing ñu yơh, Yuan čih črâo lŏ. Yuan ƀu lui lah. Anŭn yơh. Ƀuh lĕ, ƀuh abih bang lĕ. Yơh mă uañ ƀôn du, ƀôn hlang mơ̆n anŭn. Mă uañ kơ čih ngă chủ tịch anŭn. Anŭn anai čih kơ črâo. Mă lĕ kơ čih lĕ čơphă ƀĕ anŭn čih kơ črâo. Ih abih yơh. Ƀing mă suaih kơ. Anŭn lah. Ñu anai kơ arăng yua mă čang čai lah. Yuan dŏ pô abih mơ̆n anŭn arăng abih lah. Arăng čih črâo kơ ñu lah. Mơ̆ng anai ƀu djơ̆. Mơ̆ng kơđi tih arăng čih črâo mơ̆n. Wĭt hyu anŭn arăng plơi lăm ƀat yơh. Anŭn. Tơm mơ̆ng anai kơ ngă yơh ƀôn sang. Tơm mĭn lĕ ngă bruă prăk ƀôn sang mơ̆n anŭn mơjang, mơ̆n pơmang. Kơ lĕ ta čơreh bĕ ta tip pơhmam tih. Anŭn yơh. Ta mơ̆n anŭn khă, mơ̆n anŭn lĕ, ta bruă ta ngă bruă prăk ƀôn sang ta mơ̆n pơmang. Mơ̆n anŭn mơjang. Anai yơh, tơdah kâo tơm brơi anŭn lĕ. Kơ đĭ tơ kai, kơ kai hmâo kơ anŭn. Yơh, kơ anŭn kai hmâo arăng. Tơ anŭn čŏk sang lâm trường, čŏk sang kiểm lâm. Kơ kai hma kơ, pơkrah hma kơ. Yơh, yơh, anŭn ƀai ngă anŭn. Anai mơ̆ tơlơi tip anăp čơreh ta. Anŭn kâo čang abih bang ƀôn sang ta lĕ anŭn Việt Nam dih, tơdah ƀơi Thái Lan anai, lĕ anŭn ƀơi čar Mi dih, ƀơi čar Prăng dih. Mơ̆ tơlơi mơthơ ƀơi tơdah kâo, kâo tơdah anai anŭn kâo kơ UN Liên Hiệp Quốc, quốc tế, brơi ñu ĕp kơsem lăng kơ anăp ƀôn sang ta ngă ƀai jơh anŭn. Kâo čang kơ arăng pơkra brơi, kâo jing brơi. Tơdah ñu ƀu mơak tŭk ƀơi ta anŭn, ñu wĭt lŏn ala ñu wơ̆t. Wĭt ƀơi Hà Nội ñu dih. Wĭt ƀơi Hà Nội ñu dih kâo čang. Lu lu lĕ kâo lĕ bruă anŭn. Biă lah wơ̆t anai ôh. Kâo čang kơ arăng pơkra brơi. Tơdah ñu lĕ ta anai dơ̆ng ñu lĕ. Ñu lĕ ta soh. Đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu lĕ. Đaŏ Phi Rô ñu lĕ. Đaŏ anŭn Đêga ñu lĕ. Ta anăp Đêga ta đaŏ Ơi Adai, Mi Prăng kơ đaŏ Ơi Adai. Anŭn lah. Tơm ñu lĕ ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Tơdah anai ta tŭ kâo tŭ dua Mi, kâo čang kơ Mi Prăng jing brơi yơh. Pơkra brơi yơh. Ñu brơi lŏn ala ñu wĭt lŏn ala ñu. Ta lŏn ala ta ngă lŏn ala ta. Yơh kâo anŭn kâo mĭn lĕ. Kâo dŏ kơ ñu pơjing kâo, tĕ mă kâo, tĕ krư̆ kâo hrăp, krao čăm kâo leh, krư̆ kâo leh. Wĭt sang tơ̆ng krĕ, krĕ kâo tơ̆ng dŏ, ĕp kâo pơ sang anŏ kâo dơ̆ng. Anŭn jing kâo dŏ, dŏ anai anŭn kâo jing kâo rơkâo. Rơkâo čang tơlơi dŏ tơm dơ̆. Ngă bruă čang kơ tơlơi. Ta dŏ ƀơi čar ala arăng lơngot lah pơkra ƀôn sang ta. Yua ta lah, yua ta anai anŭn. Ta dŏ anai ta čang hơdip anai ta dŏ. Dŏ anai mơjang kơnang kơ arăng, čang kơ arăng pơkra jing brơi. Anŭn kâo čang. Anŭn kâo čang kơ met wa khŏm duôn ta ƀơi čar Mi čar Prăng, tơdah truh ƀơi anăp tih anŭn. Čang kơ mơ̆ tơlơi gum gŏp lĕ anŭn mơ̆ čơrŏng sai lĕ anŭn đĭ nă pơkŏ prŏng tih ta brơi ñu mơkra brơi, mjing brơi. Tal kơ tơlơi khăp tơlơi pap mơ̆ng arăng. Lĕ anŭn ană ƀôn sang ta dŏ pơ Thái Lan anai đuaĭ rai čang tip anai. Čang kơ ñu lăng wai ƀă thâo čơrŏng sai brơi. Kơ rai wai lăng brơi ta dŏ pơ Thái Lan anai lu tơlơi tlĕh tlăn lơngot ning. Tơlơi ta lĕ ta dŏ pơ Thái Lan anai, ta dŏ soh anŭn lơngot mơ̆n, ta čang ngă bruă mơ̆n, čang tla prăk sang anai tih. Ta dŏ soh mơ̆ng anŭn, anai tam thâo ngă. Anai dong tơlơi mơ̆ dong lĕ mă dŏp mă hĭ nô ƀing dŏ pơ Thái Lan anai. Dŏp mă pơ Thái Lan anai, anai dong lĕ anŭn mơ̆ lĕ hăp lu mă čô dong trŭn anai dong. Čang mă anai kơ tơlơi tam thơ rai anŭn čang kơ met wa khŏm duôn lăng ƀă ană čơđeh ƀiă ta dŏ mơ̆ng anai anai. Đuaĭ hrơi mơ̆ng anai anŭn, ƀiă lĕ kơ đuaĭ čang tơlơi hưp ham tơlơi mơdrŏng sah anai tih yơh. Kơ đuaĭ čang tip, yua kơ arăng mă krư̆ kơ. Tơdah kơ ƀu mơ̆ anŭn, kơ kung mơ̆ hră mơi, kơ kung mơ̆ hră arăng krư̆ kơ. Kơ anŭn kơ đuaĭ. Yua tơlơi, tơ kơ lui ƀôn lan kơ lui mĕ ma lui ayŏng adơi. Kơ ƀiă sa čô ta, wơ̆t pih păng yơh. Tơlơi puai anai, ƀiă lĕ puai kơtang kơ met wa khŏm duôn, puai prŏng săp kơ met wa khŏm duôn. Ayŏng adơi met wa. Tơdah UN Liên Hợp Quốc mơi mơ̆ pơ ta mơ̆ pơ prŏng. Čang kơ mơkra brơi, pơđing brơi, pơjŏ brơi. Ta čang lơngot yơh lŏn la ta, hmam dih ta. Ƀă čang đuaĭ hyu rup anai. Anŭn ta hrơi ƀiă Thái Lan anai, ƀuh yơh tơlơi mơdrŏng arăng, tơlơi lơgơi arăng. Ƀơi lŏn arăng mơ̆ tơng ih. Lŏn treng mơ̆, lŏn tih, ƀơi lŏn mơ̆. Tơlơi khăp arăng dong, công an arăng mơ̆, tơña ƀlĕ. Lĕ tơlơi mơdrŏng lĕ tơlơi khăp arăng đĭ dih anŭn thâo pơmĭn, thâo pơthâo weh mă. Tơlơi anŭn tơlơi brư̆ ƀơ̆ng huă arăng tơm tơ̆ tơm đơ čar anai čar dih rai gum gŏp. Anŭn tơlơi ta čang. Anŭn ta čang khŏm anŭn mơ̆ lŏn la ta. Anŭn. Anai nao pơ hma ta dong. Đĭ mă hĭ dih ta dong. Tơl mơ̆ anŏ hơdip dong. Đơi lĕ anŏ krư̆ met wa khŏm duôn pơjing ayŏng adơi ta. Ƀơi lĕ anŭn dong. Anai lĕ ană ƀôn sang ta kơ nao kai ƀơi krah hma kơ dih anŭn. Dih ta yơh mă mơ̆. Dih anai tơl mơ̆ anŏ tơlơi hơdip. Anŭn ta kơ čang tuah tơña. Bai anŭn kơ tơña yơh. Ok. Bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih tui čơđeh anai ruai lĕ kơ ngă kơ ană sang anŏ plơi pla gơ̆, ñu ngă kơ ană čơđeh gơ̆. Yua ƀu dưi mă gơ̆ anai tlah mơ̆ng rơngan ƀing ñu mơ̆n. Ñu ngă mơneč kơ kai hma kơ pô, dêh kơ pô mơ̆n. Lŏn anai ƀu djơ̆ lŏn tranh chấp ôh. Anŭn yơh, ñu mă soi pơkŏ hmâo hĭ smit tam lĕ anai mă hlŏk kơ koh công an anai ñu lĕ. Koh ƀing chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Anŭn ñu kiăng mă pô anŭn công an 20 čô. Pia anŭn wơ̆t viu kiểm soát nao pơ hma. Ih tĭng lăng. Hmâo mơ̆, tơlơi găl mơ̆ hă, tơlơi anŭn hă. Sa. Dua dong lĕ, tơm anăn công an lĕ, mơi mă, anăn ñu anai, mơi čih lĕ pih păng mơ̆ng bản báo cáo, mơi pơit ƀing pôn phong tơ mă bruă. Brơi arăng lăng găl mơ̆, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Sa dua, ră anai kơnuk kơna cộng sản Việt Nam lĕ, arăng pơmŭt ñu, yua dah mơ̆ng danh sách đen, ñu yap CPC. Yua anŭn ană ƀôn sang ta pih păng bruă, đưm đă ră hlâo dih tui hlơi ñu kiăng ngă, tui hlơi ñu kiăng pơrai, kiăng tui hlơi ñu bluč. Samơ̆ ră anai, ñu pơrai ñu bluč pih păng mơi hmâo anăn từng chi tiết, pô hlơi ngă asâo Yuan, tơm čô, tơm pluh čô, ñu ngă hrơi ƀai mông ƀai mơi hmâo. Yua kơ mơi hmâo, mơi hmâo thâo anih. Xã ƀai huyện ƀai, mơi hmâo tơlơi găl hăng tơlơi dưi, mơi định vị mơ̆ng anai. Mơi pơčrang, xã ƀai, xã huyện ƀai, địa bàn ƀai. Yua ñu anai phrâo rai, plơi ñu, ñu thâo. Plơi kâo, kâo thâo. Čư̆ ƀai. Čư̆ ƀai, mơta ƀai, kâo ƀuh, kâo ƀuh, kâo lĕ ƀuh. Tui kâo plơi ƀai. Huyện Phú Thiện kâo thâo, sang pô anai, sang kâo anai, kâo anai mơ̆ kâo thâo. Kâo wơ̆t kâo định vị mơ̆ng anai, kâo thâo. Čroh ƀai, čư̆ ƀai, čư̆ Rơmih, čư̆ Kañ, čư̆ Pơh, kâo thâo. Yua kơ lĕ, čư̆ kơ kring kâo. Kơ lĕ čing ñu anai ñu thâo mơ̆. Yua anăn anai ƀai rơphă, anai ƀai rơnao, mơi thâo yơh sơdel mĭt wa. Yua mơi mă bruă, Yuan pia nói có sách mách có chứng. Lĕ anăn công an, ñu thâo, mơi hmâo čih, mơi hmâo rup ñu. Thâo anăn, thâo rup. Xã ƀai huyện ƀai. Yua anŭn mơi mơdah ƀing arăng tui tuah tui sem hăng tơlơi kơkăl. Pơkra brơi kơ ană ƀôn sang mơ̆ rơngiă rơngiă ta. Yua anŭn brơi ta hmâo čai čang hmăng anăm kơtŭn anăm vui ôh mĭt wa. Tơlơi anai hmâo mơi. Rơngiă ană ƀôn sang, ih ñu pơmĭn lĕ, ñu mă tơ anŭn kah, ñu yua Yuan đe lah. Samơ̆ tơlơi anŭn anai gậy ông đập lưng ông. Ngă ñu pô djai ñu pô mơ̆n. Rĭm nao ñu kĭ ƀai quốc tế tih ñu lĕ Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi yua tơlơi yua leh. Leh ană ƀôn sang đĭ piar, mơi hmâo mă krư̆, mơi čăm piêng ôh, ră anai mơi hmâo rup, mơi anăn. Mơi brơi brơi leh. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, ană tĭng ƀôn sang, anai hlâo abih mông leh, Dega News kiăng čih. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh tơ hăng tơlơi mơthưr. Tar ƀar anih tơbap leh. Yua dah rem ki, mơi kiăng nao pơdah. Ƀơi anih ƀôn hơkŭm, pô mă bruă kơ tơlơi gum gŏp. Bơni abih bang, ană ƀôn sang khăp yơh.